Y cuando Jesús era tentado por el diablo en desierto, bara Jisas ba Setan mita traika kaikata, creo que saben ustedes, man nani nu sma ki dia, que Jesús en el principio de su ministerio, Jisas ba pas pyuara witin ai warka tanka kan ba, el Espíritu Santo le llevó al desierto. Bara Spirit ba mita brih wata. 40 días no comía ni bebía. 40 days ba plun piras, li sin diras kata. Y cuando se le apareció el diablo, bara Setan ba mapara takata, le estaba tentando. Bara witin ra traika kaikata. Haga esto, haga otro. Naha dauks, baha ba dauks wi kata. Adórame. Yang ra mayuns wi kata. Y Jesucristo, bara Jisas Kraist ba, Hijo de Dios, Dawan Luhpia ba, le respondió, naku maisa wali wisata, con la mera palabra de Dios. Dawan bila wal saki wisata ba. No discutió con él. Witin wal ai bila karna aisaras kata. No le habló otra palabra, bila wala sin wiras kata, una palabra inteligente que se le ocurrió. Bila yamni kumi sin witin purara luki wiras kata. Todo lo que Jesús, Jisas dia aisan ba, respondió al Satanás, Setan ra kahbi yabata ba, eran los versículos de la Biblia. Baha ba Baibil tekska wina saki muni yabata. Era pura palabra de Dios. An baha ba Dawan bila wina saki kahbata Setan ra. Te quiero decir, an baha ba mai wiaia want sna ba, que algunas veces, pyua nani kum ra, tú puedes encontrar con las personas, man sip sma upla kum wal prawaia, que sirven al diablo. Setan ra wark taki taukisa. Y ellos te pueden tentar. An sip sa ba sin man ra kunin mai munaia. Y en este momento, an baha awar ra, no puedes decir cualquier tontería. Man ra sip apia mai wiaia bila warhat, bila takras nani. Es muy peligroso. Watchkam takaia sa baha ba. Si viene una situación como esta, bara pyua nani kum ra baku trabilka nani kum man ra balbia kaka, quédase quieto. Baha kat takaski ba. No responde directo. Bila walpara wan sat wal. Y pide al Espíritu Santo, Spirit Holikira ra makas, que te recuerda, kupiam mai kraukbia, versículo de la Biblia, Baibil tekska ba wina, la palabra de Dios, Dawan bila ba wina, que tienes que responder. Witin wina lika diara kum yawan ra nu wan munaia sa. Me recuerdo un testimonio con mi esposo. Yang kupi kraukisna mai maritki wal pyu kum bilara dia takan ba. Estuvimos en un parque predicando evangelio. Bara plis kum upla takaskaika pliska parque wi bara Dawan bila smalki kan taim. Y vino un muchacho joven. Bara wahma kum balan. Empezó a hablar con nosotros. An witin nani kuk turi aisa wisa. Instantemente yo sabía, bara minitkara witin ba nu takuia wisa, que es el diablo el que habla a través de este muchacho. Bara ba wahmika ba Setan dimi turi aisa witin nani pat nu takan. O un demonio. Baha ba spirit saura kan. Todo lo que le respondía, an witin nani baha una kahbi ba, era solo las palabras de Dios de la Biblia. Dawan bila wina, Baibil wina saki kahbi kan wisa. Yo no tenía que tener la Biblia a mi mano y leerlo. Witin ai mihtara Baibil sin apu kan aisi kaiki witin ra wiaia ba. Tenía que conocerlo y junto con el Espíritu Santo, el que me dijo lo que tengo que decir. Bara nanara Spirit Holikira mita sip kan wisa witin ra wiaia an dia witin ra wi ba baha ba laki muni baha wahma ba mawanra kahbi kan wisa. También otra cosa muy importante. Bara nan diara wala kum kau diara kasak pain ba. Cuando estás en la iglesia, bara man chuch watla bilara kama, y viene una persona, upla kum man ra balbia, y te dice, an mai wibia, hermano o hermana, bara muihki laikra nani, permítame que yo pongo mis manos en ti. Pa, excuse muns, yang sin mihti man ra mai kahbaisna mai wibia kaka. Quiero orar por ti. Yang man dukiamra puri sunaisna mai wibia kaka. Tú tienes que saber, man laki kaikaia sma, del Espíritu Santo, Spirit Hulikira ra, o de Dios, de Jesús, a Dawan Jisas wina kaka. Si tú das permisión, man mita chans yabuma baha waitnika, a esta persona que te toca, man tamyara mai kangbaia. Porque hay personas, bara upla kum kum bara sa, que dicen que son cristianos, kristian wisa, y tal vez hacen cosas malas, oscuras, bara tihmia tilara witin ai warka saura nani daukisa sapa wan tanka briras. Y cuando ellos te tocan, bara nanara witin nani tamyara kangbuia ba, te puede hacer mucho más mal. Kau diara saura mai daukaia sip sa. Entonces, cuidado con esto. Bara baha dukiara mai sampaksa watskam taki bangs. No permite cualquier persona, chans yapara upla inipasra, que te toca a ti, man tamyara kangbaia, o que te toca a tu hijo, a man luhpiam tayara kangbaia. Y no permite cualquiera, upla inipasra chans yapara, que te habla profecías, man ra Spirit Hulikira baku prapit bila mai, que te habla lo que tú tienes que hacer. Man ra mai aisabia man dia daukaia sma ba. Porque muchas veces, kan uba pyuara, la gente ni saben lo que hablan, upla nani ai tanka briras dia aisi nani ba, y te profetizan tonterías. An turi takras baman man bara prapit bila baku mai aisisa. Lo que no viene de Dios, Dawan wina apia ba. Tú no tienes ni creerlo, man bahara sin rait kasak lukpara, ni hacerlo, man daukpara sin, ni escucharlo, walpara bila sin. Puedes decir, cállate. Sip sma man mita wiaia, bilam praks. Esto no es de Dios. Dawan wina apia sa. Déjeme en paz. Pri lakaia. Salga de mí. Yang wina taki was. Tenga sabiduría. Sins laka wira pliki bri ba. Si andas con el Espíritu Santo. Man Spirit Hulikira wal tauksma kaka. Cubrido por la sangre de Cristo. Man Jisas Kraist talia ba wal. Allí está tu seguridad. Man bahara sma rait kasakkam lukan. Allí estás refugiado. Man bahara mainkam kaikisa. En el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra. Amén. Amén. Muihki laikra nani, naha awarra Dawan yamni mai munbia. Yawan wan tanka briras sa, ansa ansara wan walisma ba. Yawan naha bisiura mensaje pain luya ba wan walram baku, yang ra diara kum ai takan na, wan kupiam kraukaia. Kan Dawan ba diara sut sip sa, Jisas ba karnika brisa, bara yang testimonio kum man nani wal sermon aisna, yang ba edad brisna, pat waitna almuk, bara dia dia nani wan mapara taki nani ba sin alki takaski brisa, swiri ban waras. Bara pyua nani kum ra yang bibi kum siknis brih tauki kapri, wahma kum yang ra balan kan, wahmika ba yang turka wali kapri, wahmika ba upla saura, wark saura takisa, bara wahmika ba watawan bila nani sin aisa laik sa, bara wali kapri. Oke, pyu kumi kan wal prawri ciudad ra, Jinotega baku ra wal prawatna wahmika ba. Bara yang ra swia muihni bara luhpiam ba nahki sa ki, yang bila muihki luhpi ba kasak siknis sa. Sim sma ki wisa yang ra aikrika wira pura sunaia. Kaiki ka. Bara nanara baha bila ai win ba yang ba luki kaikuna, kuna waitnika na sika kristian apia. Waitnika na sika idan. Waitnika na sika Dawan uplika sin apia. Waitnika na sika yang uba kakairas na witin warka takanka wihta ba sika upla mita saura kahbisa. Bara nanara yang ra ai wisa luhpi ba pura sunaia. Bara yang ba mita wisuna ba, masa man yang ai kakairas sma ki. Yang lika man ruba pain mai kaiksna man ya sma ba. Are tawan luhpia kumi an yang kau kainamra almuk sna. Bara man mita yang ra watawan bila ai wiaia. Yang nu sna wiri ya yang luhpi yarka pura sunaia ba. Yang nu sna wiri luhpi ba yaura brih wark taim wark Dawan spiritka wal wark takaia ba. Kuna man nawas naha nara wark saura tauki taukisma. Bara luhpi na maikrika man pura sunaia, bita masa mai wan wina tiws. Maka man Setan mai diman taukisma ba yang ra Setan ai dimbia sa kaka, bita ra wipi mai ikamna. Kaikram, bila kum baha aula. Bara nanara witin idan, Dawan sin briras, Dawan tanka dunu, kuna Baibil lupia kum ai mihtara brih taukuya, bara baha wal ba upla ra kunin munisa witin ba kristian. Witin evangélico. Muihki laikra nani, watskam taki bangs. Naha pyuara taim saura sa. Spirit saura sin evangelio tnatkara ai warka taki aula sa. Spirit saura sin ai nina brisa hermano mai wiaisa. Kuna kaisa Spirit Hulikira ra, wira Spirit Hulikira nakra briaia, wan watska takaia, dia sat uplika ba, man ra aula ba. Bara hermano Dawan yamni mai munbia, ai hermano rait wisi, wamtla ul diara ul yaram taim yauhka yahwanka taim susu mai dauki sihwan sa kwalkam sa ulin pliki brihwan. Bara naiwa na testimonioka man nanira mai aisisna, watskam taki bangs, kan taim na saura sa, yawan taimka apia Setan ba buisa, yawan ra rau wan sauhkaia. Muihki laikra nani, na mensajeka na man nani wal takaskbia, Spirit nakra yula bris, Dawan Jisas ninara, man warkam ba taki was, kuna Spirit saura ra bila walpara. Naha na man nani wal takaskan kabia Jisas ninara. Amen.